Hello, ripengrang, sakantiko namchiksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de ian 25, 10 month, 2025 mo. Da·ode, na·simangna ian 25 pin ge·gni dongamo, na·simangna ian da·alde, na·simang kal·e nina chance dongamo, na·simang kal·e nina gita man·gen. Jibongbo anga na·simangna sokman gija dake on·aijok. Da·alni result-ko, da·alni payment-ko na·simangna niangchengna skanggipa. Skanggipa na·simangna mijalni result-ode 32 kal·amo. 32 kal·a. Second-ode baita kal·a, second-ode na·simangna 04 kal·amo. Ia 04 kal·gipaode na·simangna house de namen success ong·a, anga na·simangna 1 ming 0-ko on·amo. Aro ending sa 5 ming 6-ko on·jok. Jibongbo mijalode na·simangna second-ode first ong·jaoba, ia 32 ong·jaoba na·simangna success ong·amo. Ian anga na·simangna 3 house-onikode anga minggittam na·simangna select ka·e on·achim. 35, 30, 39 mo. Jibongbo na·simangna 32-in kal·taia. Haida na·simangna da·alba kal·giminko kal·genchim ong·ode na·simang single 1-koba ra·e nibomo. Single 1-koba ra·e nibo. Mija 32 kal·gipao single 1 kal·a, Budbar salomo. Na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·gen. Pangnan na·simangna ia 32 kal·o da·o kal·gimin rarako kal·enga aro botonikon ra·pile kal·engamo. Jibongbo anga na·simangna mijalode 3 house-onikode minggittam select ka·ede on·achim, deba rasonggriming man·jajokmo. Jibongbo da·alna anga na·simangna ra·baenga. Jemangan na·simang ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·gen, bang·a bang·gija ra·e nina gita man·genmo. De, da·ode, gitalgipa manderang angni video-ko na·simang bang·batan share ka·enga aro like ka·engamo. Na·simangni dakchakanina sakantikon mitela, gital gitcham gimikkon mitelamo. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·baenga, jemangan na·simang angni house on·atako kal·na kusi ong·ode kal·bo. Kusi ong·jaode na·simangni isap meliode, na·simangni target apsan ong·ode kal·bo, indiba na·simangni isap melijaode kal·gijaba donaibomo. De, ripengrang, da·alni skanggipa isapko anga na·simangna on·atna, jemangan na·simang kal·na kusi ong·ode kal·bo, bang·a bang·gija. Da·ororode na·simangna ia antide success-an ong·jaengamo. Jibongbo anga na·simangna da·alde ian ia antinide last-gipa ong·a. Na·simangna on·ate nina, kal·genma kal·jama angni isapko kal·e nina skode, kal·e nina gita man·genmo. De, da·alni isapode anga na·simangna da·alni house-ko ra·baenga. Jemangan house-ko kal·na skode, na·simang kal·na gita man·gen. Anga 8-ko man·amo. 8-ko man·a, 4-ko man·ane. Jemangan house ra·nakgipade, 8 ming 4-ko ra·bo, botoba na·simangna ian botoniko ra·pile kal·genchim ong·ode, na·simangna 2-ko ra·e kal·pilnaba donga. Mijal gita kal·genchim ong·odemo, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, haida bang·a bang·gija botonikoba ra·pile kal·e nibomo. 2, 8, 2, 3, 4. Ia minggittam aro 0 donga, mingbri. Na·sima ia mingbrioniko badiako ong·e nika, na·sima ra·e kal·e ninaba man·gen botonikomo. De, da·alni ending de anga 6-ko man·amo. 6-ko man·a, 3-ko man·amo. Jemangan na·simang house ra·nakengachim, house-kode na·simang 4 ming 8-ko ra·na gita man·gen. Anga na·simangna ending de 6 ming 3-ko ra·bamo. Main de na·simangna angni isapde 6-ko man·a. Deba ra·e ninaode na·simang 3-koba ra·e niaibomo. Angni isap gitade 6-ko man·a, jemangan ending ra·nakode na·simang 6-ko ra·e nina gita man·gen. Deba main de na·simangna 6-ko on·atenga. Deba ra·nakode na·simang 3-koba ra·na gita man·aigenmo. De, ripengrang, da·alni house ending-oniko tarie kal·nade iano mingchi·gni guti ong·katgen. Jemangan tarie kal·na ska, tarie kal·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simang 48, 84 dake kal·bo. 63, 36, 84, 64, 48, 83, 38 dake kal·na gita man·gen. 68, 86, 43, 34, iano mingchi·gni guti gapgen, jemangan na·simang house aro ending-oniko tarie kal·gipade na·simang mingchi·gni guti ong·katgenmo. Jemangan tarie kal·na ska, tarie kal·e nibo, jemangan kusi ong·a. Indiba da·ororode na·simangna anga mainaba tol·e aganaina. Ian 0 house-o success ong·ani salsa mangmangsan ong·enga. Ia antide na·simangna da·al success ong·ode salgni ong·gen, deba na·simangna success ong·genma ong·jama iakode aganade man·jamo. Jibongbo na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·gen. House ra·nakode na·simang 8 ming 4-ko ra·aibo. Ending ra·nakode 3 ming 6-ko ra·na gita man·genmo. Da·ode na·simangna anga da·alni house aro ending-oniko ra·na gitade ian tariataha, jemangan ra·na kusi ong·a ra·e niaibomo. Ian da·alba na·simangna botoniko ra·pile kal·ode na·simangna ian 3-ko ra·gen, ong·jaode 2-ko ra·gen ne, ia minggnioniko na·sima ra·pile kal·e nina kusi ong·ode kal·e nibo aro ong·jaode 4, ia minggittam. Ia minggittamoniko house kal·naba donga, na·simangna ian angni isapni gita 3, 2, 4 mo. Jibongbo na·simangna anga iade aganani song·aia maina botoniko ra·pile anti gimik kal·ani gimin agana song·aimo. Jibongbo da·alni pial number-ko anga mingbonga select ka·e ra·baenga. Jemangan pial number kal·na ska, na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni pial number-ode jemangan na·simang ra·na skamo ra·na gita man·aigen. Da·alni pial number-kode. Da·alni pial number-ode betako anga ra·bengna. Double 4, double 9, double 7, double 6, double 6, double 8 mo. Iako na·simang ra·e nina gita man·gen. De ripengrang unikode na·simangna angni isapni gita mo. Jemangan kal·na sika na·simang ia double 8 ming, ia double 9-ko kal·e nibomo. Jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·gen. Da·ode na·simangna anga direct number-ko on·atna. Da·alni direct number-ode jemangan ra·na kusi ong·a ra·e nibomo. Anga na·simangna ian 97, 96, 79, 79, 76, 74. Ia mingbongako na·simang kal·e nina gita man·gen, angni isapni gita jemangan kal·na kusi ong·a kal·e nibo. Ripengrang unikode anga ia 96-ko on·atenga. Aro ia 79-ko on·atenga mo. Ia minggniko na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·gen. De da·ode, bon·kame hit number-koba ra·benga. Da·alni hit number de jemangan hit number-ko kal·na sikamo. Na·simang kal·e nina gita man·gen. 57, 58, 59, 59, 84, 86, iako na·simang ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, unikode na·simang jemangan ra·na sikengachim, ia 86-ko ra·e nibo. Angni isapni gita mo, ia 58-ko ra·e nibo, ia minggniko na·simangna angni isaponiko jemangan isapko kal·na sikengachim, kal·na gita man·gen mo. De, da·ode na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nibo. Anga angni isapni gita na·simangna two house-ko ra·pilode, two house-ko ra·pilode na·simang ia 25-ko kal·e nibo, aro ia 26, 27 mo. Ia minggittamko na·simang kal·e nina gita man·aigen angni isaponi gita. Iuni important de na·simang ia 26-ko kal·e niaibo. Ina agre ia minggniko na·simang kal·e nina, minggittamko kal·e nibo. Angni isapni gita mo. Da·alde anga na·simangna jumangchi name dake ma·sibajamo. Name rongtale ma·sibaja, indiba saksa me·chikma na·simangna aganako knaengachim. 26 nam mangmako knaijok, na·simangna ian anga gat ka·e on·atenga. Jumangde angade name dake ma·sibajamo, indiba saksa me·chikma 26-ni aganako knani gimin na·simangna ia minggittamko on·atenga. Bang·a bang·gija kal·e nibo, haida ong·genba ong·jama, jumangrangba da·ororode ong·gija gita dakengamo, unigimin na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nibo. Ian anga da·alni isapkode on·atengamo. De, da·alni video de rangsan nisoba sakantikon mitela.